Taku irengkang su tengong, manamben tampungang lawo, tumatimbange, kere kebi apang natampung su orase ini. I Genggonalangi Duatang Saruluang, lurang hiwalamu manireda bihingang. Maiang su dinure su awang bukira, melehetu kawasa, mangeken papaduli, su kanandu telong turiang. Bou apang su dunia madi-adi, tuhu ewe hegetange, masuku su kakendage, tatarentu e tarimentang sentinia makinang. O Mawuku, o Ruataku, kai muntia karuda diamante kamantugang. Simarang su soang mailongang. Su nusa nege saule. Mududele mada kalinding bongkong madumpaeng kila. Su tateng pangi saleng. Su alang pangi pelongang aha uramung tinundu. Awane mededalonsong binikahe nasaroko. Daulu kere salaka, mohiama luhunani, saluang megegiang hiabu, mesenegetang, megeweng kandaluang, mededalo sigempona, maneduge umurani luhiang tampung. Kamaluang tumatele megekamane mutuamu sabadua luago megehago, mamowo mutia nelo simasianani, kepiang Duata, penirung penata, su watiku diadikang, sentakaulani, sentedeng dunia. Pemambingu use penai sentaulani, pengeken tataruhiang, sapa somboen tagapi semaranti tuwohe. Meneta bou marambe, saranae kawanua, goto su hiwang tatauhe, peralembong barakati, pahutibang muliki, su kararaluhe, su kararalung sema. Ku su orase ini, i kite kai nutetaro alawong bolang, nemantu sinamiang su hundugen katumbuh. Dala kai pia kalu nisuang, niang nionto i tukang gaguwa. Kalu nisuang pia nata walahe pira kakinen sahinga. Kalu nisuang tiala nionto pemamatehang. Nisuang tiala ramu pemamatehang. Kere kalu lampawanua timbou sio kurang sengka somo padau. Arang sarai makahuking pelo kere nemanawung. Kalu timuwo su hani bahabalo taku makibua. Kalu hawa ina dapat arake sabana homba. Darike dari dumseke. Tanuhe kaulang ipa insa. Kalu tana usu lubing sabanua. Ara bebuane tasumasau. Kai simbu turun. Ku kere tanata ngiupung kai pakituang si mahino. Si tukang tamu sasara. Arakute udokeng kanini, batangeng ku kai maiang magena, maitolang mesesitira, mesang su tempong banua mapia ralung ta kurang apa. Uli watahalawo, pelisang lawe peli, pedalingen saghilawo, lawe peli, masaganu, saghilawo, masagapu, pakaitung su niorang. Ara simadere sulu, kebi elo niwaheta, tempo tinarang Ruata, taumaka tugagi, penetaki monara, pelanginang, tau diki, tumba, pakawa utai, apa dau, managani. Bali wane mengara e lonso mutila, baliung e bada daliling. Baliung tumpang kumansang, niwawa bai tukise, niotong su tumanau, nisahapi sahabanen, sila wai tukise, baru nisahabanen, niumpa su suang mailongang, nilahe su tampai. Ipanuang kalu bombolo marantile bamburai. Kalu binantara bude pinonari mutuang tumanihe su tampungang panikateng karenesa. Belasi makiti guru sarihu pundelu. Tinendeng su limambiang sarang ini sasamba. Sasahe su mangapun. Asang taku kumiwiang. Asang su kamamang seke amamuna uhani. I sange su mamang seke tanta malolo. Apide makayomang. Lumintu embera pedu, mebawa bera mapia, kidoreng naunge mapeda, mapura tala, suapang makasilosia, mebawa lintalentu, mesasuring kendage. Ini se maluenteng bawa leni sade bawa lala, sarung umpo orang timona, pinepaladu. Dumaleng ia, dumaleng tumempang ia, tumempang. Dumaleng kalonge tumempang kamalukade. Bina dio makakotang sila hukuku manu, manu lahansang bawa isa endu. Dumaleng, daleng binowa basa, tempang ini taruh. Daleng binowa sumaru ditaruh warga. Maumpa su niorang. Kebi mang marusema. Sumaka wongkong horang teterang pangiran. Namelo sarang selangeng suka su putamu elo. Pia naung akurende marantile potomuisu. Kalu sinaniang mongole timanung tatuo. Kalu timuwo na dewe timen tanu tatentang. Haunang taku haunang, ia ikau nawai, gelang sarai maka. Kalau mangamawu ore anau kawanua taku adating. Su tempo ini kite natampung ore nekomole su tampa ini. Datatambang gighile u tuku munara, dokeng yuheta yupung gaghurang. Ku sarang ini mang tatape pebaduliang. Ku munarang penenuang tamo su orase ini seng pati teka. Ku tangung tamo ini ke mising ke su nau nibile su parube. Mising su nau bikale parube mandiala. Nau timuwo su lenge simombo palang tumaku. Su lempi u wangi ore taktak talau. Wale ke kalau sasuang i biang, onto i tukang kedua. Sasuang lin sasuang, onto pine kabelangeng. Lelange nangaka elo, raunge pesasilungang, dalike petatulungang. Wale kanau nisuang kiala, nionto pemamatehang. Nisuang kiala lambung pemamatehang banua. Pia pisine liung talentu, dame herudalung pasiang. Pia lelange pangase, hakondane lahiwu sala. Nebuaeng puingu elo, wurae makalaini. Nikoa uwuse tatahulending ku ipenahulending banua. Ore lai si kite kebi apang natampung su orase ini. Kuri yupung gaghurang ke kalu maulurang marantileng tade tene. Kalu pedisang mataung, tahitiang mededakulu. Ku salai waliung su limaku, wala sekagunangku. Ku ia seng talimataku babutuang i kai. Ku ia seng matubani apila batang karani. Kandaung kalu matatangi taku tuangeng tuhu tundung katundung. Tuangeng taku tuangeng, tahadeng taku tahadeng. Pili tamu daria, tahade tamu gageto. Taku tuangeng likutang obeng patumbihinyang. I kaka sarambane wade kai sene mapia tene. I aka sarambane tumahi lai kata napai. Areng u alamahi kai hiu sarang sembanua. Wali wali limakeng taku, limakeng taku, limakeng taku. Dia aku di gua sama nasi mau pelagi burung kita di sini sampai tahu yang kapura. Ini wali mau kaki di gua sama kalau apa banua. Guru tiba dong aku sudah lalu. Lain yang di gua harus tak tadi tak kali mau bakal kalau mau sini gua tahu yang bakal bisa. Patele! Benuang ke tuan yang hidup isan tak bersalah. Suka satu tanggono. I kau kalu, i kau kalu marantila, i kau marantila, i kau kalu, tak akan bela. Ku mae pia bela sa, mawu, turun gue pulang. Buangan pesuruh langsung sudah ketuan. Sirian taku sirian, letakeng taku letakeng, sirian tayo letakeng. Dari tulian dong mapia puding tahan. Kempang polo bala buhe pegagela suapa makakomolang natampung su orase ini. Kumaeng kang dadalure, kumina kina dadalure. Menginung ake tutaing tamalai mai ibe kereapa kai su limang tatenube. O Ruata, o Ruata, Ghenggona, o Ghenggona. Ruata petatai tuli, Ghenggona pedarariha. Entana baba, entana dapela, baba dapela, entana tabekati dapela, tabekatea. Kai mekati lekerapa pia. Dahepine pepare, dahepine watu. O Ghenggona, o Ruataku. Wale i yupung pagaya ada dua pagelawang kite su orase ini meneta bou tegonang sarang e kamano. Kai mai ang su pungoraki mai tolang su kasepu kamano. Lingung nanging tatumi ongose tasi mudere kai malalingung bou kami hari patiku homa. Meneta sahelo ini sarang elo mahi kadentane nae mawabola seng ta kurang apa. Su orase ini ia kang medorong, medorong si Ghenggona, medorong su Ruata, alamate, katentung Ghenggona kawa si kite kebi apang natampung su orase ini, dingangu salamate. Terima kasih.